Менд, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд көдлҗәхнь Арҗин Светлана. 10 җил хооран Бату Хасиков болн Майк Замбидис хоорнд нарт делкән чинртә хойр бөкчнрин бәрлдән болсмн. Хальмгин кикбоксингин ассоциац региона физическ сойлын болн спортын министерствур эн бәрлдән давсн өдрлә нертә спортсменә орлцата мастер-класс давулх эрлһ орулсмн. Әрәсән кикбоксингин федерацин президент эн спортд бәәх эврә күцәмҗин тускар келҗ, нуувч техникарн хувалцв. Хальмгт спорт шунмһа кевәр делгрҗәнә. Иим мастер-классмуд көвүдт күцәмҗд күрх урмд өгнә. Керг-үүлдврт нертә спортсменмуд, нарт делкән чемпионмуд Ислам Муртазаев болн Зураб Фараян орлцхав. Эдн боксин туст эврә медрләрн хувалцҗ, белдврт кех упражненьмуд үзүлҗ, энүг яһҗ кехиг заав. Чилгчнь автограф-сессь болн «Диалог на равных» төсвәр күүндвр давв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Дмитрий Трапезников Хальмгт Минск тракторн заводын дилерск цутхлң тосхлһна сурврмудар сүүр давулв. 2023-гч җилд таңһчд инвестицин төсв күцәлһнә хамцу үүлдврин бооца тогтагдсмн. Энүнд региона толһач Бату Хасиков болн МТЗ-н генеральный директор Виталий Вовк һаран тәвсн гиҗ тодлх кергтә. Элстд давсн җилин чилгчәр цаг зуур көдлх заводын дилерск цутхлң секгдсмн. Секгдсн цагасн авн 30 то техник 81 сай арслң мөңгнд, узлд хүвиг 18,5 сай арслң мөңгнд хулдсмн. Вице-премьерин темдглсәр, өдгә цагт Элстин дорд үзгин промзона һазрин участкин 1 гектарт дилерск цутхлң тосх белдврин көдлмш давулгдҗана. Эн җилин хөн сарла тосхлт эклхмн. Дилерск цутхлң складмудын бәәрнәр, һәәхүлин талвңгар, хулд кедг офисмудар, ясврин болн техническ таал кедг станцар, дәкәд болхла 100 трактормуд болн талдан чигн селәнә техник багтдг талвңта болхмн. Элстд дилерск цутхлң тосхлһнд селәнә эдл-ахуна отрасльд сән дөң болҗ, зер-земш, тутрһ, боднцг урһмл икәр тәрх арһ өгч, мал асрлһна һару баһрулх, дәкәд болхла көдлх шин орм бүрдәҗ, таңһчин хазнур мөңг икдүлх гиҗ Трапезников хувалцв. Хальмг Таңһчин правительствин дарук, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министр Алексей Соколов подрядн организацмудын элчнрлә хамдан капитальн тосхлтын объектмудт, әмтнд социальн таал күргдг таңһчин комплексн цутхлңд, Молодежный болн Восточный промзона микрорайона комплексн тосхлтын инженерн сеть тосхгдҗах һазрт, дәәнә ветеранмудын таңһчин гериатрин болн реабилитацин таңһчин госпитальд одҗ сүүр давулв. Соколов күцәсн тосхлтын монтажн көдлмш хәләв. Батлсн зураһас үлдх учрар давулх кеҗәх көдлмшиг чаңһах күүндвр кев. Тосхлтын йовудыг эврән бүрткҗәнәв, эн объектмудын зәрмнь эн җил эдлврт орхмн гиҗ Алексей Соколов зәңглв. Хальмг Таңһчд өлг-эдин негдсн государственн реестрт баһднь авхла 77 нурҗах объектмуд бәәнә. Росреестрин элчнрин келсәр, цаглань нурҗах гермүдин туст зәңгс орулсн йовдл хулд кеҗәх кемд болх һаруг баһрулҗана. Өдгә цагт хулд кеҗәх күн ЕГРН-ас цаас сурҗ авхларн, эн хулдҗах гер нурҗах гермүдин тоод ордг эс ордгинь эртәснь медҗ чадҗана. ЕГРН-а тоод күн бәәҗ болшго тоод орсн 979 бәәрн дәкәд орв. Эн патьрмуд, өрәс, тосхлтын бәәрнә дотр эс гиҗ салу бәәх күн бәәдг, эс бәәдг бәәрн орв. Медрл болн эн цага соньн тоолвр. Цуг Әрәсән чемпионатын региона девсңг төгсв. Һурвн өдрмүдин эргцд орлцачнр мана регионд керглҗәх зурһан медрләр эврә дасан үзүлв. Марһан нег саамд кесг талвңгудт давв. Керг-үүлдврин тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Цуг шүүврмүд ард үлдв, өмн зуг диилвр гиҗ марһана орлцач Андрей Аргадыков келнә. Кичиковин нертә Хальмг үндсни гимназин сурһульч сурһулин завсрин цуг өдрмүдин йовудт белдвр күцәсмн. Энд жюрин өөдән үнлһ авч, көвүн дурта таңһчасн цуг Әрәсән девсңгд бахмҗта орлцхар бәәнә. Марһанд иргчдән гаңнурчнр, парикмахермуд, замчнр, кондитермуд, автосервисин көдләчнр, малын эмчнр болн багшнр болхар бәәх сурһульчнр орлцв. Ут тоодан 70 оютнр болн таңһчин дунд сурһулин сурһульчнр орлцв. Кесг даалһвриг 33 экспертнр, сурһмҗлачнр үнлв. ДДТ-д эднә төсвсәс тогтсн макетмудын болн зургудын һәәхүл үзҗ болхмн билә. Эн җил чемпионат нәәмн дәкҗ давв. Энүнә дуудврнь «Действуй как профессионал» болв. Керг-үүлдврин сүл өдрин йовудт күндтә гиичнр цуг марһанд орлцсн улст иргчдән эврә шүүҗ авсн көдлмштән ик күцәмҗд күрх эн марһан дөң болх, дәкәд болхла цуг Әрәсән төсв көдлмшин эрдмин чинр өөдлүлх гиҗ тоолгдҗана. «Профессионал» региона чемпионат җил болһн көдлмшин эрдм шүүҗ авхар бәәх баһчудын шин нерд секнә. Бүрдәһәчнрин тоолсар дииләчнр таңһчин марһана җисәнә тууҗд йоста медрлтә, нүүрт йовх әмтн болҗ орхмн. Аҗин Светлана, Шаткан Юлия, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давулцхатн.